Hablemos de cáncer de cuello uterino. ¿Sabías qué es? Es el crecimiento anormal y descontrolado de células malignas en el cuello del útero. La primera causa de este cáncer es la infección prolongada por el virus del VPH. Los signos son sangrado anormal entre periodos con mal olor, dolor pélvico, hinchazón en las piernas, relaciones sexuales dolorosas. En Colombia es la primera causa de muerte entre las mujeres en edad fértil o reproductiva. Se puede prevenir con una vacuna y se detecta por medio de la citología alterada y la realización de una colposcopia y biopsia. Si se diagnostica a tiempo, el cáncer de cuello uterino es curable. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. ¿Pütüjaa aa'ulu kasain wayuu tü cáncer münakat sünain shikii süchonula wayuu? Nnojorüle pütüjaain saa'u, shia alü'ükajaakat iipünaamüin, müle'ujaain tü shikiikat tü süchonulakat süka jamüin, türa palajatkat kasa kasirüin, jia müleka jütüjüle tü wanülüü kanüliakat papiloma humano münüin, müsü saa'in wane si'irü sünain shikii süchonula tü ayuulikat atüma. Kashajüsü wayuu sütüma, nnojotsü pansaain sukuaippa süka shia, keejuusü, naatasü so'u otta aisü süpüsü sükülu'upünaa sütüma. Ourulajüsü so'u suu'uliirua sütüma türaya'asa. Otta müsia sünainpünaapa wane toolo, aisü sümüin, aisü sulu'upünaa sütüma. Müsüse che'ojaain saa'inmajiraain tü jietkat, sünaliraain sümüin joo ji'rapa wane tepichi majayünnüü jünainpünaapa naa tooloyuu, jünalirapa nnojo motüin jaa'in türa, eesü wane vacuna jüpülajatü türa'aya VPH münüsü, süpüla jaa'inmajiraain wane'ewai jukua. Jünalapa ana'nneerü ji'iruku, müinka jünain tü wanülüükat, kepisü jüntünüle aa'u maalü.